Banyak, banyak babi bulu di sini. Bulu babi, bukan babi bulu. Melihat mereka, lihat. Oh, paman. Kata yang naik. Yang naik itu nggak tahu ya. Berapa harganya? Berapa? Berapa satu? Satu orang 20. Boleh, boleh. Iya, jagir, Mas Dewa. Cou mai lama? Cou mai lama? Oh. Keluarga. Oh, iya, iya. Tiwara jet ski. Jet ski tiwara. De lelor kanggi ku gama ipara sare. Abune? Ura ne. Oh, iyo. Dan mai beca wali nara ake wali ele ura ele. Iya. Mamo sa. Coba panggil sana. Iya. Bune japa? Alhamdulillah. Pas ncau apa leu? Tilu, iya. Kelama. Daftar ke leu. Ede taho tipe batik pernah kali pa malu ke buat jago sih. Tapi nggih kan? Arak. Arak. San. Eh, itu apa-apa, Pak? Mas, berapa mesin itu, Mas? Hah? Berapa mesin? Mesin. Bulu babi. Ayo, anu, ayo. Kirain ada jet ski yang dikasih itu. Nggak ada. Nggak ada. Ayo, suruh naik di speed itu tadi tuh. Duduk situ berani sih. Di adenya, Abang. Abang, main sama adenya tuh deh. Lawata Beach. Ke pelampung ke kena mau tahan, nanti mimin, Bu, ya. Wati. Pun, ya, sekali lagi. 20. Kalau ada yang.